Chutning wokda, pochin, chutning wokda, kawiti, mayiti, ngeringiti wokda, bana, ban Gasmalla, today, pone, pone, tu wakanang di juang podan ikinti, dalin yum gite, osu wok buatin, wok buatin, na ikin pungun pangat barba, ikin pun pangka wun kanangka, juatun dangkin yum bokte ikinti, tu waka ik buakan ikin untin, wokda. Acha, yoma acha nenti gina yoma guak tini gina yoma yom den den wurga magaga wurga den. Ini gogina den wurga gina yanga nyamo guak ten kawajina ge the police authorities tun. De i nyamo ni yalo mi de enwe chi. Pone pone to wogina. Shukran. Yala yupi, atanu bi in balkin on in jial. In balkin on jial bi in wokda abun ke bin jial. In abun lion cub. And in this junction also, protocol is still protocol. Observe, I would like to call two or three, two to three our brothers, Joseph Jaden Koyakia and Michael Joseph Lutiyida and also Tariq Arun Uno Bala. Three of you, you must welcome to stay here matter of 1 minute to 2 minutes, and then we will go back. You're welcome. Jabur maga nina, gina maga in different titles. When we talk about the titles, mun Tibetan, it is very great. One day, one day can you stay beside, stay beside them.